Ayza sa, a mutabuyu' kita kiyami haw. Apakatineng tu niyan u kakanan nu babalaki yu mahiza sumamadan a mikilim tu kakanan nu naayaway. Ayza patakitaw hen ita ku tiniay a babalaki. Pakakapah tu nipisakapah nu niyam a culil. Pakakapah tu culil nu niyam haw. Abaw. Micuzu kina kupu. Sa, niku paw. Patakitaw. Pataki sa, u ini ku ayaw teban. Ya, amu ku ayaw haw, itiniay a babalaki. Sakapahan tu ku nipikawaw niyam ansawni tu sapasubana' tu adiwawa. Yu mahiza u babalaki kiyami haw, cacanan kakanan itini amin i buyu'. Sisa, tayni kami itini haw, sakapahan tu ku niculil nu niyam. Sa. Ini dadat. O, ku dadat. Mahini musasulit ku sapahalhal tu babalaki. Mahini kuyni, nini takawaw ta haw. Mamin tu kita patakid, a mumul tu kita tayza mihiya yo. Musaculiculil. Ina sakul. Micumud tabuyu' mikilim tu kakanan, masalikelun kuynian a zazan itini a cacay. Hamaw han muculil. Ini han ita mimelaw sa ya. Izaw ku bila nu babalaki mulangaw tu. Nu matenesay tu a langaw kuynian a bilaan kuyni. Bangsis ku mahini a bila sumanahay. Iyo. Bangsis. Ayza i buyu' tu kita. Sacumud saan, makaazih kita kina cileminay. U canan kina cileminay a sakamu? Masa o, tatabaki mahini kina cileminay. Yu mahiza anu tabuyu' haw, anu mangaluh kisu, ala han kina mahiniay, u nananuman. Hini pidak ci, hini ciniza mitudis sa. Kemkem han kiniza, u pakacilemin sa, caay tu kisu kangaluh. Katukuh tu kita itini sacumud sa. Makaazih kita tu atupal. Ayza haw, nayay tu ku atupal. Yu sumamad u atupal, ya iluc niza taneng kanan, nika akenek atu di. U atupal han kuyza, u sasanga'an nu babalaki sumamad tu luma', sacuketan. Bangcal kina atupal, nu pinaay tu a mihca ku mahini hatini katabaki, matenesay tu kuynian yo, makaala tu tu tulu, sepat a bataan nu mihca yo. Ayza sa, izaw aca ku alaan tu badukuk. Ini ku mangaduay, mangangaduay ku alaan ita haw. Ini han ta mingelingeli miala, mahini o. Kabangbangcal, ni o. Haw. Hini ni ta miala ku badukuk. Ayza makatukuh itini i buyu' haw. Yu mahiza u kamu kiyami nu babalaki haw, Tabayal han kuynian. Tabayal amin kuyni. Ina mahini, ina ciniza sa kiyami haw, u sasapaiyuan sa. Ica sa kya ku Hulam, malihkak tu nu Pangcah. Sema tanghuma i sa. Anu maizay u sigamay kiyami a tademaw haw, caayay tu kaala, caayay tu kahiya nu ising. Mahini ku sikan, kanen sa. Malebu ku bili, mintahkal ku adadaay sa. Mahini ay. Micumud tu kita itini. Masanal tu iza i Capitu a Masanal. Yu mahiza sumamad u babalaki namakayza i Katangkaay milakuy tiya sa tiya hiyan. Tiya nanuman itiza i Sasawacan sa. Kasyusyuan tademaw namakayza micumud itini amin paluma tu tubah, sumanay a belac, kalitang itini amin paluma. Taso, kilulun kaku sa, iza Masanal u papalumaan niya babalaki ni ci. U canan han ku ngangan nina buyu', u Cikapudah han kina buyu', yu mahiza haw. U wawa hen kami, a icuwa kita ayda a demiad a papikan sa, ayda aca kita Cikapudahan sa, uyniyan a buyu', Kapudah a buyu' han kuyni. Ayda makatukuh kita itini sa, idaw kina maheculalay a dungec. Ina dungec haw, cekadungdung miala yu, tanu ceka' sa, niamin u ceka' amin kuyni, ceka' hini sa si ceka', niamin mahiyay, tasasay kuyu ceka', wahica miala, asa kamu tu dungec haw. Ini micaycay ku ceka' sa ayaway. Mihan ku ceka' nida miliceka'. Sa, melaw han, caycayen tu kuyni u papah nida muhini. Hacacay hamu caycay ku papah nida sa. Dikec hantu cinida sa, an icuwa ku mangaduway, ida kiya iluc a, uyda ku caycayen. Mahini ku mahiniay u dungec hananay. Yu mahida u babalaki miala tu dungec, cay kaw tatayuman. U da isasa, masa ki isasay ku u datay. Nu matanasay tu kiya datay, hatini katabaki. Taneng sahiyan. Misanga' tu pana', misanga'. Anu maydih tu pana', itini mikilim tu sasanga'an tu pana' sa. Anu uyda u sapetil, capa' nida. Sakapahay ku capa' nida sapetil. Kuydan ya datay. Haw, makatukuh satu itini sa, ya tah kuni u sasatangsuyan, u sasaasikan. Haw, anu mahini sa, yu mahida makaydih ku babalaki tu mahini u sasaasikan haw. Hini han nu babalaki miala, miala tu inian u hiya, sasanga'an tu tangsuy. Sa kada yu miala tina sasanga'an tangsuy yu, ahini a mikelit. Hacacay han akiya a yadah. Hini ha miala ku mahini, sasanga'an tu saasik. Ini miala, miala. Ini a misanga' tu alaan saasik. Sa, ancay sa, babalaki sa cacay a demiad mikilim tu mahini sa. Hini han muhini sa upu. Hini ha misakapah miala tu sasanga'an sa, sasanga'an tu tangsuy. Hini ha misilat sa, anu masadikuc tu, hini ha misanga' tu dikuc, miapit sa. Masadikuc tu ku tangsuy sa, ancay sa, uynian nialaan haw, sakapah han. Hini han nu miliwlic, miliwlic misakapah hini. Sa liwlic han. U mahida haw, anu i buyu' haw, nai' ku niala tu sasiket sa, hini han nu ini u hiya nida ku sapisiket. U mahini u hiya nida, hini han nita muhini tudis. Haw, tudis han nita ku mahini sa. Anu yadah tu, hini han muhini siket, hacacay han muhini siket muhini sa. Ala han taluma', taluma' hulak han sa. Sakapah han muhini sa, apiten tu muhini miapit tu. Misanga' tu saasik. Maliyut aca, muliyaw kinacacay aca musaliyut, kiya a misateng cinidaan. Amin satu muhini sa, tengteng han cinida, masateng tu cinida sa. Sasaasikan tu kuyni. Han mituntun kuyniyan. Kina sasa tuntun han ta kapah tu. Sasaasikan tu kuyni. Sa anu misanga' tuyniyan, u yan nida u culay sa. Niyan nita u mahiniay u culay nida sa, pacucuk han muhini micucuk sa. Masaasik tu. Namakayni ku wadih, miyadih tuyniyan u iluc nida haw. Katukuh itini kina iluc a, itini kita mitaptap itini. Sasa anu maala tu ita kuyniya, anu mataptap tu ita sa, tengteng han, ha mina micaycay kuyni. Kita sa itini miala yu. Itini kina mangaduwa itini tap sa. Ini mitaptap, ini ha mitaptap cinida. Culi sa kita pinadadanan. Makatepat tu sadim. Yu sumamad haw, anu miladis tu ku babalaki, anu maydih tu mibuting itida i tukutukusan. Ancay sa i hiya, kanca misadim, miala tu sadim. Hini ha miala tu sadim. Ala han ita. Sa, miala satu tina sadiman sa, katukuh satu itida i babutingan haw. Ini mita muhini kina mahini. Tayda satu kita itida i sasawacan, ancay itida i bubukelalan haw. Hini han ta mibebet kina papah nu sadim sa. Pengpengen, pengpeng han tu ba'tu. Tiza han i hiya, cepet han ku nanum niza sa. Tabang han i tatangahan nu niya minanum sa. Cay pakaala tu hahunan kiya. Mabelih tu amin ku lilas. U sumamat, u lilas amin, anu caay u kabus, kalang, mamin mabelih, mamin mabelih ku bili. Minasadiman. Nika ina sadim haw, papedahan i kapahay a nanum mauzip tu ku buting, cay kapatay. Sisa mukan aca ku naayaway tuna nu sadim a nipibutingan. Ayza sa izaw ku lukut. Kanca ina buyubuyuan haw, izaw mingkuy caycanan a kakanan, u lukut kuyni. Ya mahiza haw. Sawni tabuyu milukut. A miala tu lukut hini ciniza. Melaw han ciniza. Hini ha mipelu ciniza tu mangaduay. Haw, katukuh tu itini kita i cascas. I tebang tu nu buyu ayza kina cascas yo. Katukuh tu itini tu aalan nita tu nu buyuay a sama' han kuyni. Ini kina buyuay a sama' han o. Sibalu ayza. U balu niza kuyniyan. Bangcal ku balu niza. Duut tu sisa cay kahiya. Cay kahiya ku hana niza. Anu tabaki ku ciza, bangcal ku hana niza. U kalawlawanay a hana. Ina mahiniay han tu haw, i tiza aca i pispis malih i enal paluman, a i pispis aca ciniza sa. Anu miala kita sa, hini nita miala o. Hay, maw han. Ya lamit niza ku tatenga'ay a alaan. Hini nita. Da, mahini ciniza anu alaan haw. Hini han ta miala ciniza. U hiya kuyni nu buyuay a sama'. Da, nu buyuay a sama' han kina mahiniay. Da, alan nita ku kinaay a angangan sa kataluma. Nimita anu micahica. Itini aca ciniza i pispisan i ba'tu. Kanca i baba'tuan ciniza mahini. I ba'tuan ni kuyni. Kuyni palahanaan ciniza. Amana hamin han miala. Mahini ku mahiniay. Sinanut han nita kuyni u maikesay, sa sakapah han ni banaw. Pasu uyni u lamit niza, sakapahay ku lamit niza. Sangasipen, kalananumen kuyni, caay kaw sasalamian, kalananumen nanay ciniza a sama'. Anu minanum tina mahiniay, sakay ca asa kita u mahiniay, u bala', ini u hiya, u imelang nu adada nu talakaw nu izang, talakaw nu aisian, u cacanan a talakawan, hatu niza u atay, sakay atay aca ku mahiniay. Misasa tu adada nu atay kina mahiniay a samaan. Mahini kina mahiniay a sama'. Cay kapaceba sa mulangaw. Kanca i pispis nu baba'tuan kina mahiniay, cay kadayuman miala. Ya mahiza mitayakay kaku itini, katukuh eba o miala. Ayza kay tu mamasaselit kaku mapuliti o. Haw, makamelaw tu eba min o. Kanca kina sama' nu buyuay, i maymahinian i cascas tu mutay ala a ba'tu. I mahini ciniza mahiya, mapatuki itini i baba'tuan. Sisa izaw ku kina sama'. Mahini kina sama'. Cay kadayuman, cay kapaceba sa mauzip. Itini a i hiyahiyaan ciniza mauzip. A hican miala? Anu caay katineng a makaala, cay pakaala yo.